Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Къала. Вал хабару, хабар буго гӀала навгӀайни, кӀиго батӀияб, кӀиго тайпа буго гьалъулги, муфрадун буго тӀоцебесеб. НахӀу Зайдун гъуламука. Ва жумлатун буго кӀиабилеб, ва гьия буго гӀала арбагӀати адрубин, ункъо тайпаялда. ФигӀлиятун буго тӀоцебесеб, нахӀу Зайдун загьаба абугьу, ва исмиятун буго кӀиабилеб, нахӀу ГӀамрун ахугьу загьибун, ва шартӀиятун буго лъабабилеб, нахӀу Зайдун ин тукримгьу юкримка, ва зарфиятун буго ункъабилеб, нахӀу Халидун амамака ва Бишрун минал кирам. Акъул. Ал-хабару гӀала зарбайни буго, ал-аввалу тӀоцебесеб буго муфрадун, ай гъайру жумлатин, жумла гуреб. Муфрадалъ мурад буго гьаб, тасния букӀа ва жамгӀ букӀа ва ну жумла гуро гьаб. Саваун кана жиб букӀа муштакъан бахъараб, гъайра мудафин идафа гьабичӀеб. НахӀу Зайдун дарибун. Ав яги муштакъан бахъараб, мудафан идафаги гьабураб, нахӀу Зайдун дарибука. Ав кана яги гъоб букӀа жамидан, масдаралдаса бахъичӀеб, жамидияб, гъайра мудафин идафаги гьабичӀеб, нахӀу Зайдун гъуламун. Ав яги жамидан мудафан, нахӀу Зайдун гъуламука. Гьеб буго цо муфрадаб. Ас-сани кӀиабилеб буго жумлатун, ва жумлатуги нилъер буго гӀала арбагӀати адрубин, ункъо тайпаялда, фигӀлиятун буго тӀоцебесеб. Ан якуна жузъугьал аввалу тӀоцебесеб бутӀа букӀунеб буго фигӀлан, нахӀу Зайдун загьаба абугьу. Фа инна загьаба абугьу абулеб жумла, абураб жоха жумлатун фигӀлиятун буго. Гьеб мехалъ мутаалаб фигӀлу фагӀиласанде гьабураб, гьеб мехалъ тӀаде гьеб хабарун ли Зайдинги буго. Ва исмиятун буго кӀиабилеб, ан якуна жузъугьал аввалу букӀунеб жо ккола гьеб исман, нахӀва ГӀамрун ахугьу загьибун. Фа инна ахугьу загьибун жумлатун исмиятун буго хабарун ккараб ли ГӀамр. Ва ахугьу загьибун жибго буго мубтада хабар, гъоб мубтада хабар цадахъ хабарлъун ккун буго ГӀамруе. Ва шартӀиятун буго лъабабилеб, ан якуна аввалугьа тӀоцебесеб рагӀи букӀуна, гьаб бабихъуда букӀунеб жо буго хӀарфа шартӀ. НахӀу Зайдун ин тукримгьу юкримка. Фа инна ин тукримгьу юкримка жумлатун шартӀиятун буго хабарун ли Зайдин ккараб. Ва зарфиятун буго ункъабилеб, ан якуна жузъугьал аввалу букӀунеб жо буго зарфан ав биманзилатил зарф. Яги зарфалъул даражалда ли фигӀлин мукъаддарин. НахӀва Халидун амамака. Фа инна амамака зарфун буго ли фигӀлин мукъаддарин. Ва гьува хӀасала буго. Вал жумлатуги хабарун буго ли Халидин. Зарфу мустакъар буго гьаб, имма гьалъ аб ккун буго лъие хабар. Ва нахӀу Бишрун минал кирам. Фа инна минал кирамиги буго биманзилати зарф бугеб жо ли фигӀлин мукъаддарин. Ма гьаб зарф гьечӀониги, гьаб зарф ккола гьанже бакӀ заман цӀолеб жо. БакӀ заман цӀолеб жо гьечӀониги гьаб, ва бакӀ заман цӀолелъулго гӀадин, алъулги жаниб буго гьаб ва мутагӀаллакъ. Аб Изгьаралда лъикӀ бицуна зарфу мустакъаралъул хӀукму. Ва гьува хӀасала буго, вал жумлатуги буго хабарун ли Бишрин. Гьанже гьаб бакӀалда гьас ункъо рехсана гьаб жумла, гьанже жумгьуразасго жумла ункъо гьечӀо гьаб. Жумла буго кӀиго я фигӀлияб, я исмияб. Гьеб мехалда зарфги, гьеб ва фигӀлу мукъаддар гьабунани, фигӀлияб жумлалъун букӀина, гъолъул мутагӀаллакъ фигӀлу гьабунани, фигӀлияб жумлалъун бачӀине бала гьаб. Гьеб мехалда гъолъул мутагӀаллакъ муфрад гьабунани, мисалги, хӀасилун гьабунани, гьеб мехалъ гьебги жумла гуро гьаб. Гьеб фи хӀукмил муфради бугеб жо. Гьеб мехалда ин тукримгьу юкримкаги ва ба хӀарфу шартӀ малъичӀого гьадув фигӀлу буго, гьаб фигӀлу бугеб мехалъ жавабги фигӀлалъ бачӀине бала. Гьанже кинаб батаниги нилъее лъанаха, хабар гьеб обязательно исму букӀине ккунгутӀи. Муфрадаб исму букӀине ккунгутӀи, гьеб жумла, предложениеги ккезе бегьи. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.